K'oplal ti buch'u oy ta toyole. Sura del Altísimo. Ta sbi kajval li buch'u lek yo'ntone, li buch'u ep sk'uxul yo'ntone. Muk'ibtasbo sbi avajval ti te oy ta toyole. Ti toj alak' sba ti k'usi smeltsananoje. Ti k'usi yak'oj stuke schanubtasanoj xa. Xchi'uk laj xa yak', xchi'uk ti yaxaletike. Xchi'uk mi takije mu'yuk k'usi bal chkom o. Mu'yuk ono'ox xch'ay chava'i ti k'usi chka'kutik avale. Ja' no'ox ti k'usi tsk'an tavajvale. Ta melel ti stuke xojtikin ti k'usi xvinaje xchi'uk ti k'usi nak'ale. Xchi'uk ta jk'unibtajesbotkutik ti k'usi k'un xa ono'oxe. Jech o xa al un albo ak' sna'ik ti sna'obile, mi laj sna'ike oy slekilal. Chvul ta yo'nton ti buch'u xi'taoj ti yajvale. Xchi'uk ja' no'ox mu sk'an ti buch'u toj chopole. Ta ono'ox xich' chik'el ti ta muk'ta k'ok'e. Xchi'uk mu'yuk chcham o tey, mu'yuk chkuxij. Ja' no'ox chkuch yu'un ti buch'u lek la spase. Xchi'uk ti buch'u la svules ta sjol sbi ti yajvale xchi'uk la sta ta k'oponel. Ja'uk le' ne ti vo'oxuke ja' no'ox chak'anik ti k'ulejal ti li' ta sba banomile. K'alal ti tslajebe ja' toj lek xchi'uk ja' sbatel o osil. Ta melel taj une te xa ono'ox ts'ibabil ti ta ba'yel vunetike. Ta svun ti Abrahame xchi'uk ti Moisese.